Siepv fai? Yie haiz, mbenc duqv yie haih maaih qangx buangh taux dauh dauh mienh muoz. A'jang, yiem maengx mv kuonx nzaangc nyei ziangh hoc maaih ziex dauh, ninh mbuo koi jienv hnyouv daaih yaac maaih deix daaih gau, zanc naaic duqv buangh yie, yie zoux baaux haic, yie bun meih mbuo ziex dauh. Mbenc duqv maaih ziangh hoc oix zueiz jienv caux dauh dauh buangh taux meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo maaih waac-naaic nyei jauv. Ninh haiz tongx haic, ninh haiz nangc ninh haic, mbuo maaih nzung, mbuo maaih ndau wuov zingh ginx nyei waac, ziex nyungc dongh haih ceix mbuo, dongh haih ceix mbuo. Cong-mengh nyei jauv mbuo oix zuqc mingh lorz, mbuo oix zuqc mingh naaic, mbuo maiv haih zueiz jienv zuov ninh daaih lorz mbuo. A'jang jaax-ziex baaux nyei wuov diuh nzung, dongh gorngv taux ninh nyei zingh ginx wuov, yie sienx gorngv ninh nyei nzung oix mbuo duqv caux ziex dauh meih mbuo. A'jang mbuo mv kuonx nyei ziangh hoc meih mbuo lengc jeiv nyei daaih naaic yie taux meih mbuo nyei gox, weic zuiz gunv zuqc daaih, zanc naaic guangc jienv meih mbuo, dongh dongh naanc naanc nyei dorngc jueiv yiem biauv, haiz hnangv jaax ndau wuov, yiem seix zaangc maiv jaax-zinh aqv nor, jaax-ziex nyei maengc bun mbuo buatc gorngv mbuo lorz Tin-Hungh. Baamh mienh buatc mbuo maiv jaax-zinh, mv baac Tin-Hungh haih dorh mbuo zoux maaih jaax-zinh nyei maengc. Baamh mienh buatc mbuo ndau wuov mv zueiz, buatc mbuo zinc haic, mv baac mbuo bun Tin-Hungh longc, Tin-Hungh oix ceix mbuo zueiz gau. Hnangv mbuo mangc ndau nie, nie naaic se gorngv bun hlo mbuo buatc nie naaic, haaix dauh yaac gorngv maiv hnyouv jaax-zinh, maiv hnyouv eix leiz. Mv baac dongh wuov zoux nie nyei zaangc naaic, hnangv ndau wuov ongx fai ninh nanv cuotv ziex nyungc nzueic haic nyei wuov, da'faanh mbuo bun nie, dongh wuov nanv nie zaangc wuov dauh ninh haih nanv daaih nzueic gau fungc aqv. Mbuo baamh mienh nyei maengc hnangv nor, mv gunv mbuo hnangv nor buangh jiez daaih, mbuo bun dongh wuov haih tiuv mbuo nyei nie benx nzueic nyei fangx zeiv wuov se Tin-Hungh. Tin-Hungh haih hnangv naaic zoux duqv. Yie oix bun mbuo hiuv taux, mbuo duqv juangc jienv hoqc i kang. Da'yietv se zoux zaangc wuov dauh, ziangh maengc nyei gorn se haaix dauh? Ziangh maengc nyei gorn se Ziouv Tin-Hungh. Jiex mingh mbuo aengx gorngv taux gorngv, hnangv haaix nor duqv zipv ziangh ziangh maengc. Yie yaac mbuox mbuo taux gorngv, oix duqv zipv ziangh ziangh maengc oix zuqc mingh lorz haaix dauh, mbuo duqv hoqc hnangv naaic. Liuz naaiv benx da'faam norm hlo dauh. Gorngv jienv mingh gorngv mbuo duqv zipv ziangh ziangh maengc daaih, liuz mbuo oix zuqc hinc ziangh ziangh maengc nyei fangx zeiv, oix zuqc hinc cuotv aqv, hinc cuotv daaih. Da'faam norm hlo dauh gorngv taux ziangh horngh nyei auv, weic zuqc yiem norm wuic se gorngv taux ndau wuov sieqv dorn nyei wuic. Mbuo oix hoqc taux ndau wuov ziangh horngh nyei auv, mbuo mangc gaax Ging-Sou dorh zungv daaih beiv taux fai dorh zungv daaih njaaux taux mbuo. Liuz ziangh dorn mbuo oix mangc taux kuv maa, kuv maa, yiem ndiev maaih ziex yiemc maa, ziex nyungc maa. Mv baac haaix nyungc maa benx kuv maa? Jiex mingh mbuo aengx oix mangc taux ndau wuov kuv maa buoc caux muangx. Kuv maa buoc caux muangx. Cuotv deix naaic mbuo aengx oix mangc taux ndau wuov nyei, dongh njang mbuo haiz wuov nzung, maaih 10 dauh sieqv dorn, mv baac maaih biaa dauh guai, biaa dauh gox. Guai nyei se dongh haaix yiemc nyei mienh, hmuangx nyei se dongh haaix yiemc sieqv dorn. Mbuo oix mangc hnangv naaic. Maaih deix se mv gaengh hiuv, naaiv wuic ziangx liuz, 25 wuov hnoi yie cuotv jauv mingh weic daaih guanh, mingh lengc jeiv nyei oix fingx jiez daaih nyei wuic. Yiem norm wuic yie oix njaaux taux gorngv mbuo mouz dauh Giduc mienh oix zuqc fingx, oix zuqc fingx jiez daaih. Mv zeiz ndau wuov ngaanh haanz nyei yiem, mv zeiz la'guaih ndau wuov nyei soz-soz nyei yiem, mbuo oix zuqc fingx. Hnangv haaix nor fingx? Fingx yiem haaix? Fingx yiem haaix nyungc? Yiem weic daaih guanh jiu-baang 26, 27 yie oix lengc jeiv nyei gorngv taux mbuo Giduc mienh oix zuqc fingx yiem biaa nzangh maengc. Da'yietv oix zuqc fingx yiem lingh wuonh. Da'nyeic oix zuqc fingx yiem ganh nyei hnyouv, ganh nyei fiem-fingx. Da'faam oix zuqc fingx yiem hmuangv doic. Da'feix oix zuqc fingx yiem jiu-baang nyei gong, fingx yiem jiu-baang liuc leiz nyei jauv. Da'hmz oix zuqc fingx yiem kuv fienx. Hnangv naaic yiem weic daaih guanh se yie haih maaih qangx duqv lengc jeiv nyei gorngv taux jiu-baang taux ziangh hoc oix zuqc fingx aqv. Mv dungx bun zuiz ndoh mbuo aqv, mv dungx bun zuiz longc mbuo, mv dungx bun zuiz zoux mbuo doh mingh oix zuqc fingx aqv. Hnangv naaic, yiem ih muonz gorngv jienv mingh, mbuo aengx mangc taux ziangh horngh nyei auv, ziangh horngh nyei auv. Yie sienx gorngv yiem naaiv nyei mv deix se gorngv benx auv nyei mienh, meih mbuo zungv ziangh horngh. Mv gunv meih mbuo nyei nqox gorngv meih mbuo mv ziangh horngh fai, ganh dauh gorngv mbuo mv ziangh horngh fai? Mv baac yie gorngv meih mbuo ziangh horngh, naaiv Tin-Hungh gorngv meih mbuo ziangh horngh. Weic haaix diuc? Se gorngv meih mbuo mv ziangh horngh nor, meih mbuo yaac daaih taux naaiv norm wuic, zeiz nyei fai? Meih mbuo ziangh horngh naaic aqv, daaih taux naaiv. Da'yietv biux mengh, mbuo ziangh horngh daaih taux naaiv. Da'nyeic, meih mbuo yaac ziangh horngh, weic zuqc mbuo zueiz jienv naaic mbuo gengh norm ziangh ziangv nyei gengh muangx meih mbuo mienh. Benx wuic nyei mienh, meih mbuo maiv jienv naaiv, mbuo yaac maiv jienv. Mbuo yiem wuic, mbuo yaac zoqv dauh mingh wuov dauh mingh jiex, ziangh horngh, mbuo buatc mbuo nyei ziangh horngh nyei. Hnangv nor, mbuo oix mangc gaax ziangh horngh nyei auv naaic maaih haaix nyungc eix leiz, maaih haaix nyungc nyungc zeiv, mangc yiem Cong-Mengh Sou. Se gorngv mienh muoz maaih qangx, hnoi-hnoi doqc Cong-Mengh Sou. Cong-Mengh Sou se maaih 31 zaang, mbuo yietc hnoi doqc yiemc, yietc hnoi doqc yiemc, yietc hnoi doqc yiemc. Sieqv dorng mingh aengx hman nqaang, dorng mingh aengx bieqc siang-hlaax, bieqc siang-hlaax daauh norm hnoi mbuo doqc Cong-Mengh Sou da'yietv zaang, da'nyeic hnoi da'nyeic zaang, mbuo hnangv naaic nor doqc, dorng mingh aengx hman nqaang, aengx hman nqaang. Naaiv yietc nyungc dongh wuov yie qiemx zuqc yie hnoi-hnoi hnangv nor oix zuqc dorng mbenc nyei ganh. Yie hnoi-hnoi qiemx zuqc ninh mbuo nyei lai-hnaangx. Ih hnoi naaic mbuo haih mangc taux wuov longx nyei kuv cong-mengh nyei waac, gorngv taux wuov ziangh horngh nyei auv. Ziangh horngh nyei auv mbuo haih buatc yiem ziex nyungc, ziex cin hnyangx jiex daaih, hnamv Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn se dongh benx wuov wai nyei mienh caux benx mengh dauh longx nyei mienh. Haih mangc yiem Cong-Mengh Sou 31 zaang wuov, mbuox mbuo taux mv deix. Liuz wuov maaih yietc dauh kuv nyungc zeiv bun mbuo haih mangc taux se Maa^li^yaa. Maa^li^yaa, Yesu nyei maa se benx wuov yietc dauh maaih kuv nyungc zeiv, yaac benx ziangh horngh haic nyei auv. Hnangv naaic, njang ndorm mv deix mbuo haih duqv mangc taux wuov Maa^li^yaa nyei maengc. Mv baac benx joux waac naaic bun mbuo, hnangv naaic mbuo ni, mbuo ganh ni, ziangh horngh nyei auv fai ziangh horngh nyei m'sieqv dorn horpc zuqc hnamv haaix nor? Mbuo seix zaangc dorh haaix nyungc daaih ndorqc? Se gorngv dongh benx auv nyei wuov deix, mbuo dorh haaix nyungc nziqv daaih ndorqc, fai mbuo dorh haaix nyungc กิโล daaih ziangh? Ziangh horngh nyei auv naaic oix zuqc maaih mbu'ziex กิโล fai? Ninh daaih funx ziangh horngh fai? Gauh camv naaic mv ziangh horngh, gauh zuqc mv ziangh horngh fai? Mbuo haih dorh ndongc wuov ไม้บรรทัด daaih ndorqc, ziangh horngh nyei auv oix zuqc ndongc haaix hlang fai ndongc haaix aiv fai? Mbuo baamh mienh yiem mbuo hnangv nor funx gorngv yietc dauh auv naaic benx ziangh horngh, dauh ninh ziangh horngh. Se gorngv ndongc wuov mbuo dorh baamh gen nyei jauv daaih ndorqc, mbuo haih ndongc wuov ndorqc mingh ziex nyungc, dorh mingh ndorqc mingh ziex bung. Se gorngv hopv diuv nyei nqox, ninh gorngv ninh auv ziangh horngh se hnangv zanc ninh oix hopv diuv yaac bun ninh hopv, hnangv zanc ninh qiemx zuqc haaix nyungc mbenc bun ninh, hnangv nor ninh hnamv daaih ninh funx gorngv mbuo ziangh horngh, weic zuqc ninh oix wuov nyungc liuz mbuo denv ninh nor ninh a'hneiv mbuo. Mv baac se gorngv mbuo mv denv ninh oix nyei jauv, ninh zungv funx gorngv mbuo mv ziangh horngh. Yie haiz maaih dauh youz yiem naaiv ndau wuov, yiem Taiv deic, ninh faaux diuh nzung nor, haaix dauh mv bei duqv daaih liuz bun yie muangx. Ih hnamv daaih mbuo yietc zungv yaac haiz diuh nzung nyei, haiz diuh nzung nyei, yie muangx diuh nzung, yie ganh bieqc jienv jatv camv zuqc nyei. Ndau wuov nyei yie gorngv naaic ninh benx ninh fiev nzung nyei se fiev benx ตลก nyei nzung hnangv. Se ndau wuov ninh nyei auv se mv zeiz hnangv nor nyungc. Hnangv daaih mbuo haiz yiem diuh nzung nyei, yiem wuov deic-bung maaih mienh oix muangx gorngv diuh nzung mv zuqc aqv. Mangc mangc liuz auv maiv oix caux nyanc hnaangx, cingx borqc jaa hnangv naaiv nyei jiex, dongh baac i gamh nziex yaac dongh jiex jien-louc. Hnangv daaih mbuo se naaic maiv hnangv naaic, maiv hnangv naaic, maiv hnangv naaic. Liuz ninh aengx mborqv jienv ninh gorngv, maiv haih daic siev gox siev gauh oc naaic. Mbuo se naaic mv zeiz hnangv nor, mbuo naaic gox, mbuo naaic lunx nyei. Ninh yiem diuh nzung daaih, ninh faaux daaih yiem maiv gunv deic-bung, ninh kungx faaux buangv nzengc. Ninh hnamv taux se gorngv daaih youz, ninh haih ndau wuov, ninh duqv zipv Tin-Hungh nyei en daaih, ninh fiev Tin-Hungh nyei nzung nor duqv muangx nyei nyungc. Mv baac se daaih gorngv taux ndau wuov baamh gen mbuo dorh ziex nyungc daaih funx, dorh ziex nyungc daaih ndorqc gorngv auv gox ziangh horngh fai ziangh horngh oc. Mbuo samx mangc mienh yaac mv fih hnangv. Yietc dauh funx ziangh horngh, yietc dauh funx maiv ziangh horngh. Yietc dauh funx maaih jaax-zinh, yietc dauh funx maiv maaih jaax-zinh. Mbuo dorh baamh gen nyei jauv, dorh baamh gen nyei cong-mengh, dorh baamh gen nyei auv daaih ndorqc, maiv haih ndorqc cuotv ziangh horngh nyei auv. Cuotv liuz mbuo dorh Ging-Sou. Ging-Sou cingx daaih haih benx ziqv. Ging-Sou cingx daaih maaih nyungc zeiv. Ging-Sou daaih maaih longx nyei cong-mengh, longx nyei fangx zeiv hinc cuotv taux ziangh horngh nyei auv. Mbuo haih duqv mangc taux ziangh horngh nyei auv yiem ndo wuov Ging-Sou nyei waac ndo wuov biux mengh cuotv daaih bun mbuo, se yiem ndo wuov, yiem da'yietv, mbuo oix mangc yiem wuov Cong-Mengh Sou 31 zaang. Cong-Mengh Sou da'yietv zaang, yiem ndo wuov nyei da'ziepc mingh, mingh taux 31 naaiv jomc aqv. Mv baac yie ndo wuov yie oix gorngv mengh bun mbuo se yiem ndo wuov 11 yiemc mingh. Ziangh horngh nyei auv maaih nyei, hinc cuotv nyei, zoux bun mienh buatc nyei, zoux bun ninh hmuangv doic buatc nyei, Se yiem naaiv Cong-Mengh Sou 31 zaang. Meih mbuo duqv doqc jiex nzunc aqv. Caux baav fin-saeng duqv zunh doz jiex nzunc bun meih mbuo haiz liuz aqv. Mbuo ganh yaac duqv dingc hnyouv longx nyei, mv baac yie aengx daaih caux jienv mbuo juangc jienv mangc nzunc. Yiem Cong-Mengh Sou 31 zaang, 11 yiemc. Cong-Mengh Sou mbuox mbuo taux gorngv ziangh horngh nyei auv, ninh nyei nqox kaux duqv zuqc ninh, yaac maiv ndortv buonv aqv. Maiv ndortv buonv aqv. Mbuo mienh maaih joux waac, maaih zinh ndaangc mbuo hnangv nor longc, mv duqv ih zanc buatc deix longc fai mv longc. Gorngv taux gorngv mbuangz naaic, mbuo gorngv mbuangz daaih, mbuo dorh mbuangz bieqc mbuo nyei biauv. Se gorngv duqv mbuangz daaih, mbuangz ziangh horngh, mbuangz muangx waac nor, mbuo gorngv, o, mv ndortv buonv aqv, yie mbuo mv dauh mbuangz aqv, mv ndortv buonv aqv. Gengh gunv ninh ging ndongc haaix, hlang yie mbuo bun liuz yaac mv ndortv buonv aqv. Ih naaiv nyei mienh se gorngv meih mbuo caux deix longc leiz ging fai mv longc. Se gorngv mbuo longc leiz ging yaac yiem deix laanh meih mbuo. Se gorngv meih mbuo bungx sieqv mbuo mv longc leiz ging, yie yaac hnamv daaih za'gengh horpc haic. Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo i hmuangv maaih buo dauh sieqv, i dauh dorn. Aengx yie mbuo dingc daaih gorngv, se gorngv Tin-Hungh bun yie mbuo nyei fu'jueiv maaih buonc dorng jaa, benx sieqv mingh lorz buatc laanh, yie mbuo maiv longc ninh mbuo leiz ging. Maiv longc ninh mbuo leiz ging weic haaix diuc mv longc? Yie jiez gorn tiuv mbuo mienh zoux zong camv nyei, maaih deix yaac mv longc, weic zuqc maaih deix fu'jueiv ninh mbuo funx gorngv, yie maa mbuo maaic yie. Mbuo gorngv bungx sieqv, maaih deix naaic bungx sieqv longc leiz ging daaih gauh, mbuo nyei sieqv caux jienv siec laangh ziex ziepc hnyangx nyei, mv haih jaauv leiz ging jiex. Jaauv gau maaih deix leiz mv maaih maengc yiem lungh ndiev aqv. Hnangv naaic ninh hoic zuqc ninh mbuo houv gau. Yie nyungc zeiv, ninh mv maaih domh mienh, ninh lorz buatc nyei maa daaih liuz, ninh oix zuqc mingh zoux laangh yietv. Ninh zuqc mingh zoux juqv hnyangx laangh yietv ninh nyei maa. Ninh buatc ninh juqv jienv jaaiv zoux gong houv gau, yietv ninh nyei maa. Maaih deix jienv gau auv nyei leiz ging yaac mbuo ganh zungv mv maaih maengc aqv, yaac maaih nyei. Hnangv naaic, yiem naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, dongh ziangh horngh nyei auv nor, haaix dauh lorz duqv buatc daaih nor, za'gengh maiv ndortv buonv aqv, weic zuqc ninh yaac haih tengx zaangv jaa-dingh, ninh yaac haih tengx goux longx hmuangv doic. Naaiv benx 11 yiemc. 12 yiemc mbuo aengx buatc taux Ging-Sou gorngv, ninh yietc seix zoux longx bun ninh nyei nqox, yietc liuz maiv zoux haaix nyungc hoic. Mv gunv ninh nyei nqox maiv hnamv ninh, mv gunv ninh nyei nqox mingh heux, mv gunv ninh nyei nqox nyanc hopv nyei jauv mv doix, buov in fai buov in-mbiaatc fai buov in-baeqc fai, mv gunv ninh nyei nqox zoux deix yietc zungv nyei mv baac ninh hnangv nor, ninh yaac zoux longx bun ninh nyei nqox. Ninh yaac mv benx jienv gorngv, meih naaic nyei waaic bun yie, naaic nyei orqv bun yie. Aav deix nor yie zorqv dongh naaiv taux bun meih nyanc kuv kuv nyei. Liuz yie zorqv haaix nyungc an yie wuov bun meih liemh zuqc maiv hiuv. Nyanc liuz bun meih mueiz njormh deix naaic jangx mi'aqv, yietc liuz mingh tor nzauv aqv. Ninh hnangv nor, ninh mv lorz nyungc kuv guaix za'eix daaih gorngv ninh nqox zoux mv benx bun ninh liuz, ninh oix dox ninh nyei nqox. Ninh yaac hnangv nor zoux. Yiem naaiv guoqv deic-bung maaih liangx hnaangx nor, zoux wuov za'gengh nqaang, ninh mbuo heuc the burning barrel, se wuov, dongh wuov, zoux buov qui, wuov dungz coux. Aeqv, ninh nyei nqox naaic gengh doqc gau mbuo ninh, cunv gau mbuo ninh, haaix zanc wuov biuv bun daaih nor, mborqv ninh auv, mborqv ninh auv, haaix ndau yaac baeng nzengc. Za'gau ninh nyei auv diev duqv aqv, diev duqv aqv liuz, ninh nqox aapv hoic ninh nyei jauv, ninh diev gau diev duqv liuz, zuov ninh nqox bueix jorm mingh aqv. Ninh zorqv youh daaih buv jienv naaic zoux liuz aengx buv jienv jauv gan jienv, mbuo yangh jauv taux tov aav, gengh laangc ninh liuz, ninh diemv douz, diemv douz, douz daaih ziec nzung hmz nyei, taux biauv jiex mi'aqv, zorqv ninh nqox ziec haic mingh. Weic zuqc ninh diev duqv ninh nyei nqox aqv. Ninh hnangv nor zorc ninh nyei ปัญหา, ninh hnangv nor gaeqv ninh nyei ปัญหา. Mv baac ei Ging-Sou nor, ninh hnangv nor zoux, ninh yietc liuz maiv zoux hoic ninh nyei nqox. Ninh nyei nqox mv benx, ninh nyei nqox benx mv zingh duqv taaih nyei, mv baac ninh yaac longc noic nyei bungx bun Tin-Hungh. Ninh yaac bungx ninh nyei maengc bun Tin-Hungh. Ninh yaac bungx ninh nyei fu'jueiv bun Tin-Hungh. Ninh bungx ninh kouv nyei jauv bun Tin-Hungh. Ninh nziouv nyei wuom-mueic ninh yaac bungx bun Tin-Hungh. Ninh bueix m'njormh nyei jauv ninh yaac bungx bun Tin-Hungh. Setv mueiz daaih Tin-Hungh oix zorc ninh faaux. Tin-Hungh maiv bungx ndortv ninh. A'jang yie caux mbuo gorngv waac maaih ziex dauh meih mbuo nyei za'gengh guangc jienv meih mbuo. Lungh muonz bueix yaac mv jorm, nyanc yaac mv kuv. Mbuo yiem jienv biauv zuov mangc ziex hnoi ziex muonz ndorm mangc ziouv nyei taux guangc, mangc gaax haaix zanc mbuo nyei nqox nzuonx, mangc ziex hnoi ziex muonz yaac mv buatc ninh nzuonx. โทรศัพท์ mbui, mbuo zorqv daaih yaac maiv zeiz ninh ganh dauh heuc mbuo. Yie duqv mbuo za'gengh kouv nyei. Maaih ziex dauh hnangv yie gorngv nor, oix za'gengh njien-youh nyei njiec nyei jatv, baac mbuo jatv mv cuotv. Yie mbuox mbuo, se gorngv mbuo hiuv duqv haaix dauh haih tengx mbuo zorc dongh wuov mbuo baamh mienh zorc mv duqv, haih tengx mbuo baamh mienh tiuv dongh wuov mbuo baamh mienh maiv tiuv duqv wuov, meih mbuo maaih naaiv nyungc ความหวัง, meih mbuo maaih naaiv nyungc camv yiem meih mbuo nyei hnyouv. Tin-Hungh haih tengx meih mbuo tiuv dongh wuov mbuo maiv tiuv duqv nyei. Ziangh horngh nyei auv ninh hnangv nor, ninh maiv zoux hoic ninh nyei nqox, mv gunv ninh nyei nqox zoux longx fai mv zoux longx bun ninh, ninh yaac maaih kuv nyungc zeiv. 13 yiemc hnangv nor gorngv, ziangh horngh nyei auv, ninh lorz ba'gi yungh biei caux la'maah a'hneiv nyei longc buoz zoux daaih. Bun cing gorngv, ndau wuov nyei ba'gi yungh biei naaic mv zeiz lungh hec duqv. Ninh oix zuqc mingh ndau wuov, mbuo yungz ba'gi yungh naaic, mbuo yungz duqv aqc nyei, mbuo oix zuqc longc noic nyei yungz, yungz ninh hoz daaih liuz, mbuo daaih japv ninh nyei biei, japv ninh biei daaih dorh ninh biei mingh ndau wuov ndanv zoux ndau-houx la'haaix, zoux suangx la'haaix. Se gorngv ninh mv maaih nor, ninh oix zuqc mingh zueih laangz zueih mungv nyei lorz taux duqv daaih aqv, ninh haih lunh duqv suangx daaih bun ninh nyei hmuangv doic taux juangv nyei ziangh hoc wuov, ninh mbuo duqv daaih hoqc. Ziangh horngh nyei auv, ninh ndau wuov nyei gengh longc noic nyei lorz dongh wuov ninh nyei hmuangv doic qiemx zuqc wuov. Ninh yaac jienh gong-bou hnangv mbuo Iu-Mienh, mbuo Iu-Mienh za'gengh dongh wuov zoux gong kouv. M'sieqv dorn naaiv benx mbuoqc horngh haic. M'sieqv dorn nyei gong-bou naaic yietc liuz zoux maiv nzengc. Mbuo mv gaengh zoux sieqv, mv gaengh dorng jaa nyei ziangh hoc, mbuo nyei gong-bou oix zuqc liuc leiz mbuo hmuangv doic tengx jienv maa zouv nyanc zouv hopv, tengx jienv ndau wuov nyei dorh mbuo nyei nauz doic, mbuo nyei ndau wuov nyei ziex doic fai muoz-doic. Liuz dangh mbuo dorng jienv jaa ziangh hoc, dongh wuov liuc leiz fu'jueiv nyei jauv naaic yaac mv ziangx, zouv nyanc zouv hopv yaac mv ziangx, aengx borqv jienv camv jienv daaih. Maiv zuqc se gorngv nqox la'nyauv, maiv zuqc aengx liemh nqox liuc leiz. Aa deix diex hnoi mbuo ndau wuov duqv fu'jueiv daaih benx ong benx gux nyei ziangh hoc, yaac maaih liuz buo biei yiemc gong nor napv jienv mingh. M'sieqv dorn nyei gong-bou naaiv yietc liuz zoux yaac maiv nzengc. M'sieqv dorn nyei gong-bou za'gengh jaaix haic. M'sieqv dorn zoux nyei gong naaiv m'jangc dorn maaih ziex nyungc haih zoux. Se gorngv m'jangc dorn zieqv duqv m'sieqv dorn nyei banh zeic nor, ninh mbuo zungv oix zuqc taaih ninh mbuo nyei auv. Ninh mbuo zungv oix zuqc zoux longx bun ninh mbuo nyei auv, weic zuqc m'jangc dorn ganh naaic ninh se beiv taux hnangv yietc zungv zoux hnoi, ndau wuov nyei mbu'diuh mv maaih aqv. Mbu'diuh zoux hnangv, mbu'diuh zoux naaic mv haih zoux nyungc haih japv lai nyanc. Bun gauh mingh baqv baqv mienh fai coqv coqv naaiv coqv wuov hnangv. Maiv ziex dauh m'jangc dorn hnangv nor, dorng jienv jaa liuz, naaic benx zoux jienv naaiv baqv naaiv, ziouc baqv wuov, cietv dangh naaiv, cietv dangh wuov hnangv. Ninh mbuo mv duqv korv-lienh ninh mbuo ganh. Se gorngv haaix dauh ndongc wuov, mbuo maaih nqox, meih mbuo nyei nqox naaic hnangv nor, benx zoux ndoqc, jiex naaiv ndongc wuov nyei cetv douc, ndongc wuov cetv douc hnangv. Naaic bun cing gorngv meih mbuo nyei nqox za'gengh qiemx zuqc haic ndongc wuov dingh wuonh diqv jiez daaih. Ninh mbuo maaih zuiz noih jienv ninh mbuo. Ninh mbuo maaih ndongc wuov hmuangx nyei qaqv gunv jienv ninh mbuo. Ninh mbuo oix zoux longx mv baac maiv zoux longx. Ninh mbuo oix hnamv mbuo mv baac zoux mv duqv, weic zuqc mv duqv zipv zien hnamv daic. Mbuo oix bun hnamv ganh dauh naaic, mbuo oix zuqc maaih hnamv ndaangc. Se gorngv mbuo mv maaih hnamv ndaangc, mbuo maiv haih hnamv ganh dauh. Se gorngv meih mbuo nyei nqox mv hnamv meih mbuo se weic zuqc ninh maiv duqv zipv zien hnamv yiem ganh dauh daaih. Ninh mv duqv zipv korv-lienh dongh wuov Tin-Hungh korv-lienh mbuo, guangc mbuo nyei zuiz bun mbuo wuov. Ninh mv duqv zipv naaic nyungc nyei korv-lienh liuz, ninh ziouc maiv haih korv-lienh meih. Se gorngv meih mbuo nyei nqox zipv duqv Tin-Hungh nyei korv-lienh, duqv Tin-Hungh nyei hnamv, ninh mbuo zungv maiv oix zoux